Shé:kon sewakwé:kon, Otsistohkwí:io niwakhsennò:ten. Tánon' kherihonnién:nis ne Ken' Nikanenhà:sa nikentiohkò:ten. Today I'm going to be showing you our first session for handwork this year, which will be making our yarn balls. Okay, so ó:nen ne enwá:ton' entsié:na', tsié:na ne ahserí:ie', ahserí:ie'. Okay, ostón:ha wahétken, satkáhtho. Okay, sá:ien' ken ne ahserí:ie'? Okay, enwá:ton' entitewatáhsawen'. So setshén:ri ne raotáhsa. Find its tail. Wahsetshén:ri' ken? Have you found its tail? Í:'i wa'ketshén:ri' ne raotáhsa. So, tsié:na ne raotáhsa, grab its tail. Tánon' ahshwe'nón:ni ne tesnión:ke. Wrap it around your fingers. Tóhkara naonterátste', tóka' nòn:wa 10. Énska, tékeni, áhsen, kaié:ri, wísk, ià:ia'k, tsá:ta, sha'té:kon, tióhton, 10. Hao', satkáhtho, ken' ní:ioht tsi ahshwe'nón:ni. You can wrap it like this. Tánon' ne ó:nen sáhson, when you're all done, tasatirón:ton ne sesnión:ke. Pull your finger. Boop. Satkáhtho, teiothwe'nón:ni enwá:ton'. Hao' ki' ó:nen nòn:wa enwá:ton' ahsatkón:tahkwe' ahshwe'nón:ni. Ahshwe'nón:ni, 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 ahshwe'nón:ni. Ok tsi nonhwésharon' ahshwe'nón:ni. All over it. Front and back, side to side, ahshwe'nón:ni. Tsi niió:re ahthén:no ahsón:ni. Ahshwe'nón:ni, ahshwe'nón:ni, ne ahthén:no ne ahsón:ni, ahshwe'nón:ni, ahshwe'nón:ni, ne ahthén:no ne ahsón:ni, ahshwe'nón:ni, ahshwe'nón:ni, ne ahthén:no ne ahsón:ni, ahshwe'nón:ni, ahshwe'nón:ni, ne ahthén:no ne ahsón:ni. Ok ne ahsatkón:tahkwe' ne ahshwe'nón:ni ne kí:ken ahthén:no ahsón:ni. Satkáhtho, niwà:'a ahthén:no nòn:wa. Ahshwe'nón:ni, ahshwe'nón:ni, ne ahthén:no ne ahsón:ni, ahshwe'nón:ni, ahshwe'nón:ni, ne ahthén:no ne ahsón:ni, ahshwe'nón:ni, ahshwe'nón:ni, ne ahthén:no ne ahsón:ni, ahshwe'nón:ni, ahshwe'nón:ni, ne ahthén:no ne ahsón:ni. Hao' ki'. Enwá:ton' 10 naonterátste' entewahwe'nón:ni tsi niió:re entewáhsa'. So we'll wrap it 10 more times before we end today. Énska, tékeni, áhsen, kaié:ri, wísk, ià:ia'k, tsá:ta, sha'té:kon, tióhton, 10. Now we have the starting of our little yarn ball. Ne ahthén:no ne ahserí:ie'. Ó:nen ne eh tho tsi skáthne ahsateweièn:ton'. Make sure you put them away together for our next session. Tho ní:kon wenhniserá:te', ionkwáhson. Ó:nen sewakwé:kon.